काओ पीरिया की बाई, थाके खेत में घणो एड़ो वीरो नी? अरे, एड़ो वीरो जदी तो थाए निंदवा बले बलाई। कोनी, वा बात कोनी, तो भी फेर भी नरोई, यो बारीक बारीक एड़ो घणो वीरो यो। यो हाल यो वेगा कोनी बके, हाथ में नी आगा, यो हिटेगा कोनी, यो निंदा कोनी बके। हाँ, हिटेगा तो कोनी, पर कई करा, निंदा सरी, बस दवा ववा साटांगा, कई कई करांगा देखा। हाँ, ओ काकी, माकी पोर वणी लसण में घणो एड़ो वीरो तो, वे नींदी नींदी न थई गया, नता जणा करया, ये भूसो मती, ने वो लसण को कई भाव नी लाग्यो माके तो, कई पोर नी पड़्यो, कई ऊपरले पाने नी आयो माके तो। हाँ ओ, माने वई दी लसण, ये कई मालूम भाव आवे कि नी आवे ओ, ये लसण का कई कारनामा करेगा, कई लावे पसे ओ भाव आवे, जणा कणा कई वे। ए कल्लूड़ी, कई तू चिंता मती कर तू तो, सब ऊपर माँ भगवान के हाथ में हो, कई आपणे हाथ में कई कोनी, वो सागा तो सब वेगा हो, या नवरी टेंशन नी लेणी, आपणे तो जो काम है वो करनो है कोनी। लो, ये बात तो आखो दिन भर वेती रेगा, ने थी तो घर फोन लगाड़ो, ने सा मंगाड़ो थी तो। ए, देता, एक पात उतारी कोनी, ने माती पासे पासे चाल री, ने सा मंगाड़ो, सा मंगाड़ो नाकी। हैं। अरे ओ, थाई की री मु काकी, मु कई री कि एड़ो कतरो वैरो, पासे चाल री, थाकी पात में कम एड़ो है ने दाड़ी, मारे ज्यादा है पासे, तो सा तो मंगानी पड़े नी, भले कोई निंदो, भले मत निंदो, दपोरी वीगी है, हैं, 1:30 बजी, हाल तक सा नी आई, फोन लगाड़ो यार थी तो यार। हाँ, ए पीरिया की बाई, तू तो फोन लगाड़ ने पीरिया के, के सा ला तू तो, सही कई री वा पासे कल्लूड़ी। हाँ, तू फोन लगाड़, वणे कई दे के सा ला तू तो। अरे, सा की कई पर को यार मु, पर फोन कई लाई कोनी मु ने, फोन सोरा ने खराब कर लाक्यो बटन दबाड़ी दबाड़ी ने। थार पे भी लगान देखा, मु नंबर बोलूं। वाह, नंबर बोलो देखा थी। लिख, चिंग कैंग चिंग चिंग चिंग, 001, जब फोन लगाओ जब बंद। ना दादा, ये का नंबर है कई चिंग चोंग चिंग ने, जदी लगाओ जदी बंद, बके बोल बके। अरे काकी, फोन लगाड़वा की जरूरत कोनी, आई गयो मु। वाह, आई गयो, हऊ काम करियो तने, हऊ रियो मने लगायो कोनी, मारो बैलेंस नी उपड़ेगा, कई बात कोनी, ने 2-3 रुपया उपड़ी जाता था फोन लगाती है, बाड़ सो। का रे, सात थाके फेणी ने फोन लगावा में 2-3 रुपया उपड़ी जाता थारे, हैं? ऐसे के मर रही है बैलेंस में, हैं? बैलेंस नी देखियो कदी? आई रो, लकई लगा था घर वालों के, थारे के जाई रो। अरे, लकावा में लकई लो, पर पहला 10 रुपया में कार्ड आता, भी सोना रगड़ी ने नंबर लाके लिखी देता, ने आपणे बैलेंस आई जाता, ने अभी तो बैलेंस ही आसमान सड़ी रिया तो, माथा ऊपर ऊपरा पानी चली गयो, 250-300 रुपये लई रिया बैलेंस का। अरे काकी, वो तो 10 वारो कार्ड आवे नी, वणी कार्ड थी अभी फोन लगाता पहला, जो वणती आपणो बैलेंस उपड़तो, लेकिन अबार 250-300 रुपया में थाके जो बैलेंस है नी, वो अनलिमिटेड है। दन में कतरी बात करो, भले कंके लगाओ, आखो दन भर फ्री, न संग 28 दन तक, वो वारो बैलेंस है यो। वाह, मारो तो बैलेंस फ्री है, घर जाता हुदी लगाऊंगा मु, मारे भाई के फोन लगाऊंगा, घणा दन हुई गया है। मो तो मालूम ही नी थी कि यो फ्री बैलेंस हुए। मारे नाना ने लगाड़ दियो बैलेंस, मो तो मालूम कोनी, क्यो ही कोनी मने कि यो फ्री बैलेंस है, कदी बात करूं भले। मो तो मालूम नी थी यार, मु तो लगाऊंगा, अबे रोज दन लगाऊंगा। अरे वणाने नी क्यो होगा कि ते आखो दन बैठा बैठी बात करे करो। जणती मने क्यो के काम का करेगा कोनी ने दन भर नवरी बाता करेगा, तो जणती क्यो नी होगा मने। वाह, वाता तो घणी वैगी, ने सा कटे लायो तू? सा, वाता वैगी तो सा ठंडी हुई जागा, सा पा तू तो। मो मालूम है के थी वहाँ उबो राखी ने मो वाता कराड़ोगा, ने सा ठंडी हुई जागा, ने थी जो वहाँ बोरिया पिंदे मिलायो मो, वहाँ आंबा के ओलेडी वारो बोरियो कोनी, वहाँ मिलायो मो, जो वहाँ थाके पानी हानी पी ने रोटा वोटा खाई ने बस आराम से सा पी लीजो। वाह, सालो, सालो, आप इसे दिबेर बोरिया पिंदे साला, वहाँ बैठी ने रोटा वोटा खाऊंगा ने सा हा पांगा, सालो। वाह, मुझे ही रुपये करे है नी, कई काम तो कोनी, पास पड़े जो बोरी, यो बरसी लेवा ने, एड़ो लेवा ने आई जाऊँ मु, है नी? हऊ, आजा, बाकी जाजे, धीरे मोटरसाइकिल चलाजे, बाकी जाजे गेले गेले। ने वाह, आई जाऊंगा हाँ छोड़िया मी। ने भले तू मत आजे भले एड़ो लेवा, मु लेऊंगा माथे माथे, कई बात कोनी, मोटरसाइकिल को तेल बारेगा तू तो। ने मु लेऊंगा, तू अबे मत आजे, है नी, घरे ही रेजे तू। चलो, आप तीन ही सा पी लो, चलो जल्दी पे।